Dvni talúnshìlv́m Gvray mòngkà Luka lèga 1 tot 26 ciq kèní 38 ciq hø. Yesu gv̀llv́m dvtáò we. Vchuq shvlá mèpvng muqlàng dvzv́r Gabriel svng Gvrayí Galili rvgaq Nazaret tǿò we mvrìng taq Mari tǿò we chø̀mroré vjø̀n mè vl yv́ng svng dvzv́ròe. Àng nø David dvgùng taqkèní Yosep lv́nò we tiqpè svng vdv́nshìshaq íe. Muqlàng dvzv́r gǿ nø Mari vl yv́ng gùngá mì nø àng svng, Jejú vtv̄ng èlúnnò mè nà, pàmvrà, vkàngpè nø nà nvng tiqdø v̄le, a lòe. Pàmvrà wakà welòng rvt Mari vnv̀lná mì nø kà yalòng nø kadø wakà í ma wa nø nøt vdùngø dvdáshìe. Wekvt muqlàng dvzv́r gǿí àng svng, Mari a, mèsvrení, nàí nø Gvray mv́rdv̀mø jejú èlún bǿà. Èyv̀ngò, nà nø gúngshv̀n mèí lúng nø àngcè tiqpè ègv̀l daqòe. Àng bø̀ng nø nàí Yesu wa tǿ ràe. Àng nø rìng we í lúng nø àng svng nø vháng vtv̄ng pè àngcè pè vl lúngòe. Vrá vkàngpè Gvrayí àng koqv̀ng kàng David koqkv́m yóngdv̀ng gø àng svng zí lúngòe. Àng nø Yaku dvcìcèrì mvdv̀mø dvcì lvpat koqkv́m wáshì lúnge. Àng móngdàn nø kadvgvp gø màlev́m, a lòe. Wekvt Marií, ngà nø lv̀nggàré nvng gø shvni màshúngshì ke, kadø wa yalòng laq bø̀n daqni, a lòe. Muqlàng dvzv́rí vtv̄ngò nø àng svng, nà svng shànshér pvlacè lashì daq nø vháng vtv̄ng pè àng júlnònggùn í nà svng dèkøp daqe. Wedø í rvt nø nàí ègv̀l daqò we cv̄mré pè nø shànshér pè Gvray àngcè pè wa tǿ lúngòe. Ètáò, ku nvrì nvrvp mè Elizabet gø svrǿng ráì dvgvp wa àngcè tiqpè ríòe. Vsv̀ngí vdǿn íe v̄lò mè nø gúngshv̀m mèí we vkvt vkyuq shvlá íá mì, kadø íe wani, Gvrayí wá mvlúnnò we pà gø màvl, a lòe. Wekvt Marií, èyv̀ngò, ngà nø vkàngpè àng vshuq mè ǿnge, nà èshø̀n dø tiqdvchá ngà taq laq í daq, a lòe. Wekvt muqlàng dvzv́r nø àng yv́ng kèní vtv̄ngá mì. Dvni Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvrayí laq èshvmv̄nnøng.